Hi, moi laga family members khan apni khan sob ke aji bhi na rukhi kena welcome kuri ase. Aji toh hoile bishi mon dukh laga video loi kena ahi ase. Aji toh hoile, ekta Konyak maiki bacha ase, 12 years laga, tai toh hoile Kohima te harai jaise koina, missing hoise koina, sob manu para etu media te viral hoi kena ase. Hoile bi, tahan ghor manu khan para moi ke bonai dibi kowa toh kowa nai, hoile bi, moi bi Konyak manu ase, bishi morom lage, nijo laga bhuini nisna, aru nijo laga bacha nisna bhabona kura para moi ekdam mon dukh thaka para moi etu bonai di ase. Tai toh hoile 12 years ase, aru tai la naam toh hoile Manyong Konyak ase, aru tai toh hoile 7:30 AM te jowakali 18 May te eneka tai harai jaise koina yate Kohima te etu Tinpati na Tinpati ase, etu pronunciation toh thik kowa nai hoile bi etu jaga para tai harai jaise koina etu sob manu para etu koi ase, etu opor te moi koi di ase. Toh by chance apni khan ke tai log paise koile toh, kun manu ase koina hota hoti kuri kena, naam khan hota hoti kuri kena, etu toh hoile, Konyak Union aru Kohima te thaka khan aru KSU khan ke, aru tate phone number di kena thaka khan ke eneka phone kuri kena dile bhal hobo koina apni khan ke etu koi di ase. Tai toh hoile shadi khan ja hobo na, na nohoile toh manu khan la ghor te jai ja etu rasta nijo la ghor te khor habo napari kena, najani kena, tai dukh pai kena, nohoile toh alag jaga te eneka jai kena ase naki koina bishi mon dukh te ase. Etu para tahan nimite bi aru tai la family nimite aru prathana para madad kuri dibi, aru etu bacha bi bhal ke pabo karne etu Miss Manyong toh hoile bhal ke pabo karne nimite etu prathana para yad kuri dibi de koina moi apni khan ke etu koi di ase. Konyak manu ase, tai toh hoile, aru tai toh manu khan la ghor te thaka laga ase. Etu para harai jaise koile toh sob manu bi tai kot te thaki ase, taikhan bi mon dukh ase, aru tai ma baba khan aru Konyak manu khan, Naga manu khan sob nimite etu toh bishi mon dukh laga khobor ase. Etu nimite morom para etu bacha pabo nimite moikhan sob para bi prathana para support kuri dibo, aru tai pabo nimite moikhan sob para etu bichari thakibo de koina moi apni khan ke etu video bonai di ase. Kiman jon para sai ase, sa khan ke moi khushi paise, aru moi para koi kena ja time te galti thakise koile toh family khan hoile bi aru Konyak manu khan, Naga manu khan, sob manu para forgive kuri dibi. Moi toh hoile etu video bona toh bishi mon dukh thaka aru bishi morom laga karne, nijo laga bhuini aru nijo laga bacha hoa karne etu video bonai di ase. Etu nimite moikhan sob para ekjon ekjon ke forgive kuri dibo aru etu bacha pabo nimite moikhan prathana para rukhibo de etu janai di ase. Thank you.